ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓠꓹ ꓡ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓤ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓢ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓝꓲ꓿ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓽ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ꓾ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ꓾ ꓟꓽ ꓧꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓱꓹ ꓙ ꓖꓴ ꓧꓪ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓐꓳ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢ-ꓓꓯ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓢꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓢ-ꓓꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓙꓽ ꓙꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓢ-ꓓꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓔ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓠꓲ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓪꓴꓻ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓧꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓕꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓵ꓿ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ ꓶ 4 ꓕꓱ 4 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓦꓬꓼ ꓞꓳ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓐꓴꓳ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ ꓶ 4 ꓕꓱ 4 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓡ꓿ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ ꓶ 4 ꓕꓱ 1 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 10 ꓝꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓕꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓟ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓙ ꓫꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓟ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 2 ꓕꓱ 15 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓓꓯ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓒꓳꓹ ꓔꓳꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓯ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓐꓰ ꓒꓳꓹ ꓔꓳꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓯ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟꓳꓻ ꓓꓻˍ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓻˍ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓝꓴꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓻˍ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯˍ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ 5 ꓕꓱ 19 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸ ꓠꓬ ꓥꓶˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓱꓽˍ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓥꓶˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢ-ꓓꓯ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓐꓲ ꓜꓲꓽˍ ꓟ ꓙꓲꓽˍ ꓟ ꓙꓲꓽ ꓓꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓝꓴꓲ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢ-ꓓꓯ ꓡꓰ ꓙꓱꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓶˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢ-ꓓꓯ ꓡꓰ ꓙꓱꓽ ꓔꓯ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ 16 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓪꓯ 15 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓥꓪˍ ꓟ ꓐꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓱˍ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓟꓬ ꓦꓯꓸ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓤꓶꓻ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓐꓹ ꓐ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓱˍ ꓟ꓾ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓟꓬ ꓦꓯꓸ ꓟ꓾ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓙꓰ ꓕꓱ ꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ ꓶ 4 ꓕꓱ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 10 ꓝꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓯ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓢ ꓙꓰ ꓡꓯꓸ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙ ꓖꓴ ꓐꓳ ꓔ 4 ꓕꓱ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓱˍ ꓟ꓾ 4 ꓕꓱ 2 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓦꓯꓸ ꓟ꓾ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ 4 ꓕꓱ 6 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓘꓹ ꓢꓴ꓿ ꓗꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓢ ꓕꓳꓼ ꓡꓳꓸ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓬꓳ-ꓦ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓑꓶꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡ ꓘꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓡꓱꓸ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙ ꓖꓴ ꓐꓯ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓕꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓢ ꓕꓳꓼ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ꓾ the desire of the flesh ꓐꓯˍ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓱˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓦꓯꓸ ꓟ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬ the desire or lust of the eyes ꓟꓬ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓳꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓦꓯꓸ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓢꓲꓽ ꓟꓬ ꓦꓯꓸ ꓟ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ the pride of life ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓓ-ꓪꓴ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓦꓯꓸ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓢ ꓙꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓤ ꓫꓵ ꓤ ꓥ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓶ꓾ ꓒꓴ ꓤ ꓫꓵ ꓤ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ꓿ ꓮ ꓔꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳ ꓢꓲ꓾ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓫꓵ ꓡꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓮ ꓘꓶ ꓠꓲꓹ ꓦꓯ ꓮ ꓘꓶ ꓠꓲꓹ ꓦꓯ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓬꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓮ ꓘꓶ ꓢ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓦꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓦꓴ ꓡꓯ ꓘꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓴ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓖꓶ ꓪ ꓡꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓔꓯ ꓠꓵˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓟꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓻˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓒꓴ ꓤ ꓫꓵ ꓤ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓢ ꓥꓳ꓿ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓮ ꓘꓶ ꓠꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓦꓯꓸ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓪ ꓜꓲ ꓙꓳ ꓡ ꓒꓴ ꓤ ꓫꓵ ꓤ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪ ꓡ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓢ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓢ ꓙꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓷꓼ ꓞꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓯ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓢ ꓙꓰ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓬꓽ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓗꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓕꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓡ꓿ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ 4 ꓕꓱ 4 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓵ ꓗꓷ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓞꓳ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓠꓷꓼ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓕꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓴ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓦꓬꓼ ꓞꓳ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓤ꓾ ꓦꓬꓼ ꓞꓳ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓦꓬꓼ ꓞꓳ ꓧꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓐ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓜꓽ ꓓꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓜꓲꓼ ꓜꓲ ꓐꓴ ꓣꓱꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓪˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ 5 ꓕꓱ 2 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 33 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓖꓴ ꓐꓰ ꓤ ꓟꓶ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ ꓘꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓖꓶ ꓗꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓥ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸˍ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓠ ꓟ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓒ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓔ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓕꓶꓻ ꓞꓹ ꓟ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰˍ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓕꓳ 54 ꓕꓱ 5 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓤ ꓖꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓠꓬ ꓟꓯꓼ ꓜꓴ ꓐꓴ ꓬꓲꓻ ꓧꓳꓽ ꓧꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓚꓲ ꓕꓳ ꓶ 23 ꓕꓱ 37 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 43 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓦꓬꓼ ꓛꓳꓽ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ꓿ ꓦꓬꓼ ꓛꓳꓽ ꓬꓰˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽˍ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ꓿ ꓝꓴꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓢꓲꓹ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓦꓬꓼ ꓛꓳꓽ ꓧꓪˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ 2 ꓘꓳ ꓡꓱ ꓞꓲ ꓕꓳ ꓶ 11 ꓕꓱ 12 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬˍ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓤ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓢꓽ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓢꓽ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓢꓽ ꓔ ꓟ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓛꓳꓽ ꓧꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ-ꓡ ꓞꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ-ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ-ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ-ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ-ꓡ ꓞꓳ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ-ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓔꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓝꓴꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓲꓽ ꓐꓱꓽ ꓢꓲ ꓐꓱꓽ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ-ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓐꓱꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓔꓳˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓲ ꓐꓱꓽ ꓠꓲꓽ ꓐꓱꓽ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓱꓽ ꓦꓬꓼ ꓞꓳ ꓧꓪˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓐꓳ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓖꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓚꓳ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓝꓴꓲ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓴꓸ ꓚ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓳ ꓓꓳ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓚꓳ ꓓꓳ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓲꓻ ꓔ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓒꓴ ꓤ ꓫꓱ ꓤ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓦꓬꓼ ꓞꓳ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓓꓻ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 12 ꓕꓱ 30 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓞꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓔ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓢ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓧꓶ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓔ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ He that is not with me is against me. ꓥꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓒꓳꓹ ꓔꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 6 ꓕꓱ 24 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓟꓵ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓒꓴ ꓤ ꓫꓵ ꓤ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓠꓷꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓠꓷꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓕꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓒꓳꓹ ꓔꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓲ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓥꓳ ꓪ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓥꓳ ꓡ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠ ꓗꓹ ꓟ꓿ ꓮ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓙꓳ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓟꓬꓱ ꓓꓳ ꓙꓳ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓙꓳ ꓪ ꓙꓳ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓳ ꓮ ꓘꓶ ꓙꓳ ꓮ ꓘꓶ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓙꓽ ꓫꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓧꓪ ꓔꓬ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓬ꓾ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓤꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓖꓼ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓒꓴ ꓙꓳ ꓫꓴ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓟꓬꓱ ꓓꓳ ꓙꓳ ꓪ ꓘꓶ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓤꓲ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓘꓶ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓘꓴ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓖꓶˍ ꓟ ꓤꓲ ꓣꓳˍ ꓟ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓤꓲ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓤꓲ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓞꓳꓹ ꓥꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓞꓳꓹ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓮ ꓟ ꓥꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓮ ꓐꓴ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓙꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓞꓳ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓘꓴ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓙꓽ ꓪ ꓓꓳˍ ꓟ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓪˍ ꓟ ꓮ ꓘꓶ ꓐꓰ ꓢ ꓘꓶˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓔꓳ ꓙꓳ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓪˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓗꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓘꓴ ꓢꓯꓼ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓮ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓞꓳꓹ ꓥꓳ ꓣꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓤ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓤꓶꓻ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓝꓲ꓿